Pơklaih dŏ pơkŏ, tơkeng pơklaih kŏ, anŭn thâo tơlơi ngă ră kơ čing, anŭn thâo ră kơ gĕt. Anai, ču ngă ră kơ čing, ƀing pơdua čô anŭn, klâo čô anŭn. Anŭn wă, gơ̆ wă. Wơ̆ng sô, wơ̆ng sa, anŭn lĕ, ƀu thâo anŭn lĕ. Anăm yap ta, anăm yap ta. Dŏ ta hrơi mă bruă Yuan, hrơi mă bruă Yuan, anai ba Yuan ba prăk. Ba Yuan glăi čô, mă bruă Yuan glăi čô. Anŭn lĕ, anai phrâo anai anăm kĕt wơl brơi brơi. Ama čuh pơlă pih wah anai kơ wơl brơi ƀing ană ñu anai mă pĕ triu thâo. Anăm pơđŏng brŭ ôn. Dua ñu čăm. Čăm hă čăm thâo djă prăk. Brơi dêh kơ klâo, dêh 30 dŭm triu anai. Kơ 1 thŭn dŏ Sài Gòn anai glăi, sĭt lĕ pơ pĕ triu anai tơ̆ng. Čô čăm anai, arih ƀưp. Gleh, ană ƀă run anai. Ngă pơdjai kơ lĕ amĭ ama anai. Hơdăp kơ amĭ ama čem rông mơ̆ng anet truh pơ prŏng. Pơdjai kơ lĕ amĭ ama, tơjuă kơ lĕ amĭ ama. Amĭ ama pơpă lĕ hmâo pran, hmâo jua dơ̆ng lĕ, pih kơ tha pih wơ̆t lĕ. Ta ană muai mă, hĭ mă mă bruă anŭn thâo, hĭ kiăng prăk. Plih teh thâo, ôh, djai. Kĕt prăk kơ ñu ha, ngă kĕt prăk amĭ, amĭ mơ̆ kơ lĕ mă bruă Yuan đom anai, đom ƀing ñu mơ̆n anai, đom glăi čô. Yua rơ̆k Yuan, Yuan mua. Prang kơ yua rơ̆k Yuan lah. Yua rơ̆k hua, rơ̆k mua Yuan lah. Yua đang kơphê Yuan mơ̆n. Pă tĕč anai. Hmâo brơi hĭ anai, brơi pơƀăt anŭn. Brơi pơƀiăn anai, pơkŏ anai, ƀơ̆ng brơi wă. Pơ̆n hlơ̆ng kơ nao khĕt tăp ti brơi mơ̆n tơm ti. Dua tal čang kơ thu mă bruă Yuan, čang kơ čih Yuan, Yuan nao khĕt čan. Anai kơ anai krăp anai. Pă gơih glăi čah 4 triu huai. Hmâo tơ̆ng mơ̆n. Arăng hmâo hĭ anai kơ 20 huai, dua pơ̆n. Mă mơ̆ng kơ pơ̆n arăng gơ̆. Hmâo gơ̆ huai gơ̆ đom, huai gơ̆ ưng, huai gơ̆ tih. Dơ̆ đu hrơi pih. Ti arăng brơi prăk, prăk đu. Ưng, ưng biă. Ƀe, yang arăng hmâo tơ̆, hmâo phe anai, pĕ. Kơ hmâo prăk blơi braih, klông klang mơ̆n lĕ. Bao thâo, dua bao, klâo bao thâo mơ̆n. Tơ yang hmâo prăk tơ̆ ta hmâo tơ̆ huă. Mơ̆n, mơ̆n. Anai prăk kơ ñu brơi. Yuan brơi, mă bruă Yuan brơi yơh. Anai mă bruă prăk kơ prăk anŭn. Lŏm ačir anŭn yơh. Ană nhà nước anŭn, ha. Nhà nước anŭn, 50 triệu thâo. Dŭm 50 triệu, 50 triệu thâo. Lŏm anŭn. Anai anŭn blan anŭn. 1 triệu dŭm, blan 1 triệu dŭm, mơ̆n truh ană ñu anŭn. Ană lăi nhà nước ñu anai anai. Ƀu thâo yua, ƀu thâo ngŏ, ngă hơdôm Yuan, hơdôm mă ră nhà nước tơ ñu tơlŏk anai. Bruă pran jua tơ̆ng tăt. Anai, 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 anai. Pơjơ̆ pơdô kơi anai, ñu jơ̆ anai, lĕ pơkŏ kơi krui anai, ñu đa tŭ, lĕ pơkŏ anai. Kơ đuaĭ, đuaĭ lăng ƀing ană arih. Hmâo tơ, thâo tơ blak ngôn hăm lĕ. Pơ kơ anŭn hrăm brơi ñŭm pai, hrăm brơi ñŭm pai hăm lĕ. Ñu kĕ lĕ ta. Tơ ta klĕ đao thâo, mơ̆ng anet. Truh kơ prăk kơ thâo hluh lĕ thâo. Anai ngă mă hăng amĭ hrăm ñŭm pai dơ̆ng ƀai. Ơ yang. Yua pai ĕn ngă lĕ ană ƀă anai hrŏng pă thâo krăn dơ̆ng. Mă tơlơi hmâo. Anai ta tơngan plă yơh, anai ta glăi pă mơyao, anai ngă kơ lĕ. Anai ñŭm pai čeh hĕ, kơ ñŭm pai čeh thâo, anai mă tơl lĕ. Anŭn anai ơi ta hĕ ngă lŏm lăng anŭn hmâo, anai mơ̆ng ƀuh ih. Wơr bĭt yơh, ơi ta anai. Wơr bĭt yơh, ơi ta glŏm anai kơ rŏng wah anai. Wơr bĭt yơh, ơi ta kơ suaih brơi. Đa kông yao anai kơ, đa ñŭm pai anai. Tơm tih ñu ruă kơ djai ƀu, arăng pioh mơ̆ng ñu lĕ brơi suaih hĭ anai anŭn wơr bĭt yơh ơi ta. Wơr bĭt yơh Yêsu, ơ. Tơ arăng krŏng yơh lĕ mĭ anai anai, mĭ anai kraih anai. Ƀing dăm dra hlăk ai, ƀing pơ̆n prĕh tơ ba dih. Yơh lĕ tơ mơ̆ng arăng pơi pơbruč, ană biă mơ̆ng drơi jăn, ƀing čung, ƀing rơ̆ng, ƀing ruai, ƀing pui, ƀing kiet dơ̆ng. Suaih kơ gơ̆ ngơh, hai. Em thâo anai lui raih kơ dơ̆ng đăn. Wơr bĭt yơh anŭn, suaih wơ̆t anŭn, wơr bĭt yơh anŭn. Tơ ruă dơ̆ng, yua lĕ dơ̆ng thơ. Lĕ đa kông yao, lĕ nao wa kông yao, ê, hơi, hơi, đa. Yua. Lăng đa, či num, lah, lui, pô. Ni či num, mai či num, pă čang, ê, lăn. Kông yao kơ wa, ngă tha kông yao kơ wa. Hê, lŏn anŭn lĕ mŭk ñă hă? Hê, thâo lĕ. Kơ jai mơ̆ng năm tih čui yơh. Anŭn. Tơ lĕ suaih pral mŭk, sơglăng, sơglăng, anŭn ñă. Jai lĕ bah. Rư̆ kơ, čar čô lĕ mă ai, mă ai mă kơ trŭm rau lĕ. Pô lŏn lĕ tha, lŏn lĕ tha, tơ khŏk anai. Pô ñu mơ̆ dê čăn bat mơ̆ng sơglăng sơglăng, čuh čơglah, anŭn. Ka kĕt trŭm ră ngă wên, tơ̆ng ngă thâo ku dŏ, tơ̆ng anŭn, trŭm ră wat đơ đeng, đơ đeng anŭn. Mŭk ngă jai lâo, ya dŏ tơ tơi. Ñŏk ngă lâo, pi ya, tô pum ya, dê mai ya na. Tơ hơ čô anai ƀiă ñu hĭ. Ƀiă wa, ƀiă wa ñă wa. Ƀiă ñă mơ̆n. Lu kơ tơkeng anai, plơi ta anai. Čê ƀiă hmâo mơ̆ng kơ yă hyu anai ƀiă hmâo, ƀiă hmâo tuh čô ih kơ yap lah. Mơ̆ng đŭng truh pơ tơ. Na, anai, na, mơ̆ neng, na ñu, na ñu plông na. Na, ơi lŏn yơh, na ñu kĭ yơh, na kơi. Yơh, đi na gai. Lĕ mơ̆ng dê, dê thut čah kai hlâo, dê thâo ih, đi tang, pă lăng pă tui ih. Mĭ a, dơr dă ôh pô. Biă kơ pĕ 15, 16 hrơi hăng na yơh plông, na ñu plông. Keng kơ lač kơ hmâo hrơi, keng plông yơh. Mơ̆ anŭn keng plông yơh, plông anŭn pơlah. Đah kơi hă, ană ñu. Čă pơkŏ wă. Đih plơi pŭ čă tŭ ma hrơi, năm hrơi anai pơlah. Hăm lơ. Čă pran ih či. Ană ñu đah kơi hă? Ană đah kơi na, kơi tu dơ̆ng na, plem tun, plông yơh. Plông, thâo, mơ̆ mơ̆n dơ̆ng. Plem ƀơ̆ng, ƀơ̆ng, mơ̆ wĕ, plem ƀơ̆ng. Hă čô dơ̆ng ană hlơi dơ̆ng, hă čô dơ̆ng lĕ? Hă? Hă čô dơ̆ng ană hlơi dơ̆ng lĕ? Hă čô ană ih lŏn anai lĕ. Hăm ană ih lŏn lĕ, ruă tang mơ̆n. Ô, ƀing ñu anai. Čă plông tŭm rĕ anai yơh. Ană ih lŏn ruă tang mơ̆n anŭn. Ruă tang. Đi dê ană gai, pô ană gai anai huă ôh. Anŭn. Klâo čô anai đi anai, dê čă gai amăng pơtui. Đi tang kơ anai, čă gai kơ dê anai, dê anŭn hơ̆ ta. Thâo lĕ. Mơ̆ anai tui krăn kơ tơ̆ng, tui huĭ kơ tơ̆ng. Pô ană gai anai. Dê čă ôh čă. Hơ̆ ruă ôh ih. Ruă đih sang jrao ih. Ñu lah. Pô ñu đih, ñu pô găt dih anai ñu huai. Pô pơ̆t pơklŏn anŭn dơ̆ ruă ang tơ̆ng glăm, tơ̆ng glăm, dơ̆ dă ôh dă. Čă pran ih či dă. Mĭ čang. Lĕ ñu na mơ̆n. Ruă ang plông, ang plông anŭn. Dih dă kơ lĕ, ta dih dă, kơ ñu na wa mi glăi. Na. Arăng mĭn čao, prăk na čut mơ̆ng dŭng. Tĭt na čao mơ̆ng glan dŭng dơ̆ng dah. Yang mŭt lăm hlung na. Dŏ đa đa, đa đa na lah. Prăk pran ih či thâo hiăp ôh. Dơ̆ dă ôh. Ơ, ană. Ê, yua anŭn. Pi dă dă ƀu thâo anŭn. Hai. Yă hyu dơ̆ng hơ̆n, ƀing suaih pral, yă hmư̆ dơ̆ng hơ̆n, ană plơi pla. Thôi, yă ta đih ƀă anai anŭn. Anai yơh. Ƀơi ang tơt yơh anai lĕ ruă đơi, thâo ñĕt pơ anŭn, anai lŏn anai. Anai. Kŏ so, yơh kŏ so kơ anai lah. Hăm lĕ, arăng yơh thŏk ngă lĕ, lŏn kăm đĭ deh, kăm klŏp mŭk ƀă hiam. Kơ jrê ta an lĕ, mĭn ƀu kŏ ta pơsơi anŭn lĕ. Ơ, yă lĕ. Thâo ih kơ ih, mŭt mlam.